Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans cette émission qu'on appelle l'artiste de la semaine. Oui, parce que chaque semaine, l'artiste de la semaine donne la chance à un jeune artiste, un artiste qui démarre dans la vie musicale, bien entendu. Aujourd'hui, l'artiste que l'on reçoit, li néna bout d'tan li shant, hein. Mais bon, c'est vrai que li komans tout de suite là à avoir des supports, voilà, à aller faire un album un instant, à aller faire des clips. Son premier clip qui vient de sortir, é li lé la avèk nou, mé mi di azot tout de suite, hein, le moun ke nou resoi zordi, li travay pa shé Kanal Austral. Parske néna pakèt moun i di amoin, té, boug la, li travay shé Kanal Austral, sa, toultan nou oi ali shé Kanal Austral, toultan nou oi ali dan zot émision de kuizine, nou oi ali in ti pé partou, li vien fé dé big up toultan. Non, non, li travay pa pou Kanal Austral, pétèt pa ankor, apré pétèt, hein, parske son nom lé in ti pé atipik, zot i koné ali partou. Parske kom li marsh dan shemin avèk li, défoi, moin la pèr parske li bèz amoin la tèt, li. Ba oui, parske a shak foi kom li pas dan shemin la, domoun la i kri Jean-Claude, non, i kri Malboro. Oui, parske le boug lé la, koman li apèl, Malboro ? Koman lé, Malboro ? Lé la, Jean-Claude, bonjour Jean-Claude. Bonjour, koman i lé ? Malboro. Eh, bonjour à La Réunion, mon nation, big up pou zot, mi oubli pa, eskiz amoin Jean-Claude, hein, ah, parske san mon ti pé bèl karignon la, mi gingn pa avansé. I fo azot èk moin, i fo tienbo ansanm, lo kèr lé la, épi bon, sé mon nation, tu vois. Épi, bin, lé vré, mi travay pa Kanal Austral, lé gars, mé solman Kanal Austral, sé ke la fé Malboro in ti pé sak li lé o nivo artis. Sa Malbar la, sa Malbar la, lotèr si moin lé la zordi, hein. Mé solman, ou koné, zordi nou dé nou anbras anou, Jean-Claude, vréman, lé devni in frèr, in ami. Sak lézot la pa oz fé pou moin, Jean-Claude la pa gard mon blan, mon noir, mon kozé, mon vilin manièr, mon zoli manièr. La di amoin, mon gar, vien, ma apèl é fé in ti lémision. É apré sa, la soutenir amoin, la pous amoin, sé Jean-Claude, é li la, la di amoin, Malboro, na le potansièl, domoun i réklam, é fé in afèr. Bin, sé de la mon dégré lartis lé vni. É moin lé fièr, malgré si néna bonpé la di amoin, néna in pé gro, non, lé gars, atansion, sé pa la gros tèt. Dan la vi, nou lé atèr. Kan nou lé atèr, i di nou fé pitié, lé vré, boug atèr, i fé pitié, moin té atèr. Dayèr, ékout mon shanson, mon zistoir, sé pa in rakontaz, in zistoir imazinèr, sé du vécu, ma shanson. Konpran ? Donk, moin la gingn mèt in afèr konmsa si la rout, é zordi, mi pans alé in ti pé pli loin, parske ou koné, sa sé parèy kan ou manz in afèr ou la zamé koni, koué i lé lo zafèr. O dépar, ou ézit in ti pé, mé kan ou la manzé, ou trouv lé bon. Konpran, ou la anvi aprann in ti pé bann zafèr konmsa. Mé voila, sé pa la gros tèt, mézami, pardon, mé solman, ou konpran, moin anvi avansé, moin anvi avoir in ti lavnir ladan. Nou viv pa ladan, mé sé pa, sé in zoi, sé in plézir, dépi mi shant, dépi moin lé artis, néna moun La Rényon, konm Jean-Claude la pou di, mi vol pa la vedèt, moin, gars, mi partaz èk li, sé in bon dalon, in bon malbar. Moin, si moin pou devni malbar, on diré. Mé mi vé dir azot, non, sèt mizik lé zoli, mi èm sa, mi èm le milié artistik. Dayèr, moin la fé dé podiom ke moin la zamé fé. É Téat Sin-Zil, lé gars, bin, sé in big up, lé, atann, moin lé vantar, mé sé in vantardriz ke, mi vé dir, koman mon ti podiom la, lé gars, bin, mi oi amoin in vedèt, pétèt, mé lé puisan, koi, ou konpran ? Malboro. La, mi lé o shomaz, la, kan mi lé avèk ou, la. Na pa rien pou dir. Dopi talèr la, li koz mèm, li koz mèm. Oui, mé la, mé pa, voilà, hein, ou lé in boug, la poin lo fon, dan sé pansé, dan sé parol. Non, li vien, li vien tout de suite, voilà, li vien konm la mizik. É sé pou sa ke nou yèm aou bien isi. Parske, a, ou la, hein, ou lé natirèl. Non, natirèl, mistik. Ou lé natirèl. Natirèl. La pa bezoin, é, mama, atann, mi di azot in not afèr. Ladan, la poin zamal, la poin lo rom, ladan, hein, mèm dan la mizik, hein, la poin zamal, la poin lo rom. Natirèl. Ouais. É sé dan se, kan nou gingn fé la mizik natirèlman, amenn in piblik natirèlman vèr nou, i vé dir lo zafèr lé vré. É la, nou viv in bonèr mèrvéyé, nou koné, nou la pa bezoin, nou dépan pa in afèr pou fé sak nou fé, nou fé sa avèk lo kèr, avèk amour, mi dor lo soir, mi rèv mon shanson, gar. La, moin la fé... An parlan de shanson, Malboro, ou koné ke dan lartis de la semèn, sé pou parl morso. Oui, mon morso. Kisa la di, kisa la fé, mon zistoir, lo morso. Non, sé kisa la di, kisa la fé, sé lo refrin, sé pou di azot. Koman lavé poin kisa la di. Mé pa forséman sak la di la fé. Ou konpran ? Lo koudmin ke moin la gagné, mi vé dir, lavé bonpé, kan ou voi in boug i lé dan shemin, demoun i di, té, marmay la, i fé pitié. Ou konpran ? É néna i ariv, mésyé, ou la bézoin in ti koudmin, in ti koudmin, ou konpran ? Mé souvan, défoi, lé dézolan de dir sa. Dayèr, moin la fé in not shanson pou in shèr ami amoin, ke la èd amoin bonpé dan Malizé, ke mi di ali, pou moin, té lé plis k'in fami. Ou konpran ? Mé lo morso, voila, i vien de la, sé ke ou va voir lo klip, sé in ti garson, sé mon ti nevé, Mathieu, big up pou li osi. Mé ke i boi de bèf, moin, sa, ti voi, ke i boi de bèf. Alor, se mizik-la, i reflèt in ti marmay, li lété dan shemin, li lavé 12 an, bin, sété moin, koi. Moin lé vni si la tèr, moin la galéré dépi tan pti, fami trè mizèr. Papa alkolik, momon ilétré. Donk, a sak i fé, bin, tou lé soir, mon momon té gingn in koréksion konm in ti marmay. Tou lé matin, kan marmay sa trap de pin gouté lékol, anou, nout devoir, sété alé trap in kar lo rom pou la fami dèryèr. Ou konpran ? Épi, momon té in fanm bati, tou lé zour, té gingn lo kou. Moin, o bout d'in moman, mi di non, mi viv pi konmsa, mi pran mon shemin, mi sava, moin la pa anvi de voir mon momon tou lé zour gingn lo kou konmsa, ou konpran ? O bout di kont, moin SDF, lété in pé konm Alain Péters, dayèr, nou la trèn in ti pé dan shemin avèk Alain Péters, sé lo gran big up pou Alain la-o, antan moin, moin lé sir, ou la èd amoin in ti pé ariv la osi, dan nout vi ékstèrn, ou konpran ? Donk, lo morso, i vien de la, sé ke marmay la soufèr, lavé poin rien, moin té trèn dan shemin, lavé bonpé de préjizé, parske zordi, mi pas dan shemin, mi retourn a La Saline-lé-O, dan mon lieu natal, ke lavé dé jan, a lépok, i dizé zot marmay, i frékant pa ti Malboro, in, ti Malboro, in volèr, ti Malboro, in fimèr zamal, mé mon Dié Ségnèr, moin lété rien de tousa, Jean-Claude. Ou konpran ? É zordi, kan zot i trouv amoin, mésyé Malboro, mi di, non, madam, sé pa mésyé Malboro. Ou la koni amoin, ti kok, apèl amoin. Mé, ou voi, konmkoi, mi di aou, lo morso, i reflèt vréman de ma vi. É mi koné bien landroi la-o, moin, La Saline la-o, La Saline. Grandi, ousa ou lé né la. Oui. In? Parske na 15 zour de sa, nou dé, nou la parti Basin Karé laba, in? Nou la parti filmé aou laba pou mont lo ti klip, in? Voilà. Nou la vi Boi de bèf. Hein, Boi de bèf, ouais, ouais. Qui joue le rôle de Malboro. Mé an plis, la boutik. La boutik, dovan la boutik ou la grandi. Sé la boutik la moin la antréné, sé la boutik Olo, mésyé Olo. Voilà. Bin, sé la osi ke nou la antréné semèn dèrnièr laba. Nou rogard in ti pé le klip tout de suite. Anvoyé, ah oui, kréol, gard bien ti klip la. Lé bon. Alor, OK. Sa, sé la vi Malboro, sa. Apré, nou revien apré. Alé, à tout de suite. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, di azot moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, di azot moin la ariv ankor. Moin lété tousèl dan shemin, pèrsone la pa ramasé, in bout pin moin lavé poin, rien pou koup la fin. Sèlman mi koné moin lé kapab, pou moin sort dan trin la, di aou mon Bondié, si ou antan donn la min, donn la fors pou avansé. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, di azot moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, di azot moin la ariv ankor. Mi souvien konmsi lété yèr, kan moin té lèv, moin té oir zétwal kap kap. Si moin, moin lavé fé, mèm pa in kafé pou moin boir. La Rényon, mon ti zité, la gèr, sa moin dan shemin, si trotwar, mi rod la vi tou lé zour, kan mi pans i fé mal amoin. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, di azot moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa Zom la ariv ankor. Dan mon mémoir, mon vilaz la rès, son ankor ta ma vin lésé. Mwin na mon ti kan, mon ti kaz, zordi mi wa la vi in ot manièr. Gras a ou, Liliane, mon gaté, si zordi nou lé marié, mwin la gingn sort dann somin, mi wa la vi bien éré, kan ti sèr amwin dann ton bra. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, djazz, mwin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, djazz, mwin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, djazz, mwin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, djazz, mwin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé, kisa la fé, kisa la pa di, kisa la di, kisa la fé. Alé, djazz, mwin la ariv ankor. Eh ben, nous revoilà après le morceau, hein, Kisa la di, kisa la fé. C'est pas le titre de la chanson, hein. Le titre de la chanson, c'est vraiment Mon zistoir. Mon zistoir, mon zistoir. Donc, c'est vraiment out zistoir k'ou la rakonté dans ce morceau-là. Ah oui, c'est du vécu, c'est du vécu. Koman i di, oh, le morso i komans, mwin lavé 12 an dann somin, pèrsone la pa ramasé, in bout pin mwin lavé pwin, rien pou koup la fin, ou konpran? Ouais. É mé konpran in afèr osi, sé ke kan ou shant, ou na sèt ti tonalité ou intonalité de in gran mésyé isi La Rényon k'ou yèm bien, dayèr, ke lé in pé out fan, mé kom i di, le fan, out mantor prèsk, a la limit, Danyèl Waro. Oui, Danyèl Waro, sé in mantor parske, voilà, é mi vé pa tro koz lontan ankor. Sé ke Danyèl Waro, li la koni amwin dan le pir moman de ma vi, ke mwin lété SDF èk Alain Peters. Parske dayèr, zot la voulu osi èd Alain Peters, mé Alain Peters, sété in shoi ke li la shoizi, viv konmsa, koi, in. Mé mwin, Danyèl la di amwin, Tikok, ala, donk, sé sa mon non d'artis, sé Tikok osi, parske sa, dopi tan pti, touzour apèl amwin Tikok. É Danyèl la di amwin, Tikok, domoun i viv pa konmsa. Vien la kaz, ma done aou in pé manzé, ma aprann aou travay, é mwin lavé le droi son sal de bin, bégné é tout. É la di amwin, kan domoun i mann aou kèl travay ou fé, di azot ou ral la po. Voilà. La po kabri? La, mwin la po kabri, sa mèm. Ah. Ral la po kabri, si djembé, roulèr, mé Danyèl Waro, épi mwin la suiv Danyèl Waro in ti pé dopi avan, dan tan Kafou, in, tousala, son bann promié 33 tour, tousala. É dayèr, dan le clip, la, nou na u lavantaz, le plézir de zoué avèk li sur sèn. Dayèr, dan le clip, ou voi, mé ou la fé mèm dans Madame Odd, dan le clip, ou la mèm fé dans Françoise Guimbert dan le clip. Oui, mé dan mon kèr, mwin té i plèr si podium la, parske mi di, mon Dié, mwin pa gingn pléré, mé imazine mwin lé gran, mwin la ont pléré an piblik konmsa, in. Mé o fon de mwin, lavé in ti santiman, in zémosion ke la monté. Poukosa mon promié morso, mon promié spèktak kan mèm asé bien, si té déza alé in landroi korèk, sé ke Danyèl Waro lété la, mé lé gars, mé mi di azot franshman, mwin lété la, mwin lété éré de savoir ke Danyèl lété la, mon promié prézantasion. Mwin la vi li la mont anlèr, li la dansé, épi ma tant, ma tant, sé Tantine Zaza. Sé in madam ke dopi tan pti té ékouté, ki la di maloya té gayar. Ouais, sé in madam ke Françoise Guimbert, La Rényon, sé in égzanp, sé in pilié, nout maloya, nout zistoir. Épi sé in madam lé vré, koi, ou konpran ? Ou koné ke dan sèt émision-la, Artiste de la semaine, zénéralman, nou fé touzour in ti a capella konmsa, in. É mé lé sur, sèrtin ke nou pé pa shapé zordi, in, la, in, in ti a capella de Danyèl Waro sur in morso trè koni de Danyèl Waro. Ah, ou lakèl ou vé, Batar Sité. Batar Sité. In, Batar Sité, tout domoun i koné. Mé la fé in ti bout pou zot, lé gars. Sa, Danyèl, si ou gard mwin, mon frèr, sa lé pou ou, lé dédié pou ou. Parske ou sé mon mantor, ou koné, mi yèm aou, ou sé mon papa, ou sé mon dada, ou sé in gran, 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 gran mésyé pou mwin. Son morso, bout, mwin, apré gran souvé rouz, lé gars, in, sé Mwin pa blan, non, mwin pa noir. Pas pa mwin si mon listoir. Doti kaviab mwin ba. Moin nasion bann fran batar, big up mon nasion La Rényon, mi yèm azot for mèm. Sa sé in morso ke ou la di shanté, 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 ere shanté dan le shemin, dan le loto, parske banna i paré ke lé pir ke malbar, kan ou roul dan le loto, la mizik lé a fon. Eh, la mizik, non, sé pa in vantadri, amoin. Ah, ou lé pir ke malbar. Ouais, non, mé amoin la mizik la, ou koné. Néna demoun i di, oh, kan in moun lé mor, ékout pa la mizik. Kan ou lé pa de bone imèr. Mé non, zisteman, la mizik sé in solision pou adousir anou. Donk la mizik, kan mi dor le soir, mi shant dan mon tèt. Ou konpran, zorèy i di sa shantoné. Moin, bin, mi shantonn, ti konpran ? Mi lèv gran matin, mé sé konmsa mi trouv mon inspirasion, parske ma fé in ti séga, in ti reggae, néna in ti morso, moin té mi dor le soir, nanay, nanay. Moin lévé gran matin, moin la rant dan mon studio, moin la mèt in ridim, moin la shanté, mi shant in ti bout, mi di pa zot tout, parske lé pou sorti. Le morso sé Kafrine Lamour. Kafrine Lamour, le morso di, oté mon Kafrine, mi di até, mi yèm até for tou lé zour. Ou konpran ? Ouais, ouais. Sé, i komans konmsa. Voilà. Épi moin néna in reggae osi, pou in super ami, Damien, si ou antann amoin. Se marmay la osi, kan moin la marié, bin, moin té in pé dan malizé, moin la komans atèr, ou koné, é moin la komans ménaz, moin pa kraz ménaz, moin la marié dirèk, moin, hein. Donk nou té tré pov la kaz, é ma fiy lété né. Se marmay la, sé in zorèy, hein, in zorèy, é plis La Rényon ke zorèy la Frans. Li la donn amoin in sakré koudmin, li la èd amoin, li la zamé lès amoin tonbé. Dayèr, dan mon morso, mon reggae, vien pou mon frèr. Mi di aou bien, ou la zamé lès amoin tonbé, Damien. É, eskiz amoin, mon frèr, zémosion i bèz amoin in pé. Mé, fransman, son la, lé pou ou, se marmay la, li la èd amoin. É ziska zordi, mi rod pou tonbé, le gars, li komans a bouton, é na dot moun osi, i alé oir in pé isi. Voilà. Jean-Claude Goindin. Non, ah ouais. Si. Eh, mésyé, si, sété, bah, pa le mésyé Mayos. Mésyé Mayos. Bernard Mayos. Ah oui, sa sé in zorèy. Sé koi sèt zistoir avèk mésyé Bernard Mayos, mé non, aktièlman, mé zot nou dé trèn ansanm la. Non, mé nou dé, mésyé Mayos, sé pa in amour ke lé antrin de kréé. Ah. Mé sé in amitié, parske Mayos, Bernard Mayos, sé kèlkin ke mi aprési bien. Sé in boug ke lé vré, épi li shant, é le gars, li shant, sa, li fé, ouais, morso an 5, 10 minit, koi. Sé, la, nou dé, li lé antrin de prépar in ti duo. Ah, ou shant an kréol, ali shant an fransé. Voilà, sé in zorèyland, é, bin, sé in zorèyol. Le morso, sé osi poukoi shoizi le tit, mi sa di mèt zorèyol. Ou konpran ? Parske le gars, li lé super, se morso, mi sa pa di zot. Déza, moin la pa sign papié, moin di zot, la, mi di zot sa konmsa la. I a risk a bèz amoin kontravansion ankor. Mé bon, ouais. Mé mésyé Mayos, non, sé in boug, rèspé, le potansièl, sé, bin, non, ékout, néna sou le shapo, hein, néna sou le shapo, koi. Lé bon, alor. Sé in gran mésyé, in gran mésyé, in gran mésyé. Ok. Malboro, ou koné, lèr fine pasé dopi in bout de tan. Non, si ou arèt pa moin avèk lézot, la. Lémisyon la, artiste de la semaine, i doi dir 16 minit. Nou lé loin, loin du kont, parske dopi talèr la, hein, ou donn... Nou nora ankor lokazion de tanzantan de retrouv aou isi, parske mintnan ou na in klip ki tourn ofisièlman shé nou, parske dopi avan ou lavé poin. Voilà. Épi mi romèrsi aou. Mi romèrsi Kanal Austral pou mon klip osi. Ouais. Parske Jean-Claude la fé le klip avèk nout moiyin du bor. Moin la gard le ti klip, i ral amoin tré bien. Sété in ti klip, la parod de midi, 14 èr. Koné, nou, amoin èk Jean-Claude, la, lé gars, de tout fason, zot la pa konpri, zot va konprann, si zot i konpran pa, zot va aprann. Nou, sé pa de marmay, nou aranz sénario, pa, non, nou ariv, nou di, nou fé in nafèr. Épi, moin di azot in nafèr, moin la touzour di demoun, sé pa le klip ki fé lartis. Ou konpran ? Déza, nou néna in ti zimaz, i pas, Jean-Claude, i fé amoin sèt onèr-la. Mé mèrsi, mésyé le Malbar, ou sé in tré bon marmay. La, ou trèt amoin de Malbar, astèr. Mé, hey ! Sé pa... Gard amoin bien, èske ou oi amoin Malbar, ou ? In bout. Non, mé blan konm ou, moin. Eh, blan. Laparans lé tronpèz, é dotan pli tronpèz. Ouais, pa souvan, parske moin lé pa blan, moin lé pa noir, la. Hein ? Mé pa blan, mé pa noir. É in mésyé k'ou lé obliyé, pétèt, fodré pétèt dir in ti mo osi, Moustapha Badi, ki la kan mèm ékri le promié morso, ki la mi le morso sur in konpil, le promié morso k'ou la u. Mé Moustapha Badi, sé ankor... Sof si ou fine batay avèk li antretan, mé sinonsa, la, pétèt ke... Ah non, zamé. Non, Moustapha Badi, sé in peace and love, ou pé pa batay avèk Moustapha Badi. Sé in boug, li osi, la arivé, la di amoin : « Putain, je t'ai vu sur Kanal Austral, j'ai dit, un jour, il faudrait que tu chantes pour moi. » Bin, nou la ariv laba, nou la fé in morso. Épi, néna se boug-la osi, la èd amoin in ti pé. Solman, i fo pa èt ipokrit dan la vi. Ti Marc Alamelou osi, la donn amoin in ti koudmin desi mon morso. Li la fé konèt amoin Moustapha Badi. Épi, bin, Moustapha Badi, li la akèy amoin bra ouvèr, nou dé li, nou lé bien konmsa. Sé kèlkin ki donn lo Rényoné sa shans. Kondision de shanson, par kont, li lé asé pointiyé, li èm in shanson, néna in istoir, néna in débi, néna in fin. Konpran ? Mé Moustapha Badi, sé in gars ke li èm pa mal d'artis rényoné, donn la shans. Parske konm moin, si moin néna sèt shans-la zordi, konm mi lézot, sé Jean-Claude Goindin la komansé. Moustapha, koman la arivé, li la rouv amoin la port, moin la bien zafèr. É la, moin néna mésyé Mayos, Bernard Mayos, ke lé vni oir amoin dan mon ti studio la kaz, mon ti studio, ou la donn amoin in koudmin dayèr, si ou koné. Si sété pa ou, moin noré pa u mon ti studio osi. Ouais, lé bon, lé bon, lé bon, rakont pa tout. Nou dé Bernard, nou la fé in ti travay la kaz. É bin, mi èspèr Bernard va dir amoin, alor, a fé in not, parske li fé tèks é gayar, maman, ni in an zorèy, nou va mèt an kréol. Lé bon, alor. Lé bon, OK. Jean-Claude ? Malboro, lé bon. Nou rotrouv la proshèn foi, Malboro. Hein ? Jean-Claude, parske de tout fason, isi ou lé konm sa, ou vien kan ou vé. Donk, ou nora ankor lokazion de rakont in bone istoir. Oui, bin, la, i apèl amoin le mésyé de la télé. Voilà, mésyé de la télé. Voilà, OK. Voilà, Kanal Austral, sé mon kaz. Voilà. Nou rotrouv la proshèn foi, Malboro. Hein ? Jean-Claude, mèrsi an tou ka, alor. Mé bon, ti émision. Mèrsi Richard, mèrsi Jean-Claude, mèrsi Kanal Austral, big up Piment TV, big up La Réunion. Mi èm zot tout, namasté. É mi èspèr pou le... Moin néna pa mal de projé pou 2017, pou lé zartis de La Réunion, pou lé Rényoné. Épi, bin, mi di pa zot bokou, parske si la fout dan le fon, sa va vann la po de zébu avan de l'avoir tué. É nou va voir, an tou ka, moin néna plin de projé o nivo artistik, koi, hein. Lé bon, alor. OK. Bin, nou rotrouv alor. Jean-Claude, mèrsi, mon kaf. Alé, nou arèt kozé. Nou osi, nou rotrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine, mé lété zordi in ti pé an mod vakans, parske konm Malboro lé la, moin, Jean-Claude ropoz, hein. Bin, moin, la semèn proshèn, pétèt, mi ropozra pa tro, parske nou rotrouv anou la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. É bien antandi, tout sa sur Kanal Austral é sur Piment TV. Alé, à bientôt.